Би Усть-Майскай районду балдарив, таргич чөмнитэв, тар гороллана мудакат. Би амму көчөрөпчэ, эньму, амму көчөрөпчэр, як, оралчимӈал биситэн, оралчимӈал бэй. Ноӈандукун мут уюн куӈал бисит. Аманти Хабаровскай край Аркидукун бисин. Тарич амарла Аллах-Юньдула эмниди. 17-с анӈаниду революция очалан да, советскай очалан Аллах-Юньдула эмниди. Тарапач таду бисит, мут таду исурит, таду балдарит. Деревке. Тарич би дялбу эрэгэр оралчимӈал биграр. Амму бими эри очалан боланиду бөр горалбу, нямичарбу ялбу, итэнкэрбу явриди, таткариди хөргэрэн. Тугэни укаӈдас эсни эмгэрэ, илэ хөргэрэн, яв некэткэрэн, тарав асуӈда эсэм хар. Бэрипкэрэн хөрриди. Мут упэнюмэр биткэрэрэп дюдур. Эньму, эгден экму, өм гусямэр инникэн бадикар оралчиграр. Тар тачин бисит, тари бирэ мадун. Тэгэлгэн тимаӈ бисин, адун домач карарап, деблэӈэ тачин биграт. Амар бими илэ хөрдэӈ манани карар биграрап. Ноӈан хөрриди ноктасни момалчиграр. Тарич тар амарла би исуриди, эниндуки улгимирив. Аманӈа болан аракан, ями хөргэрэн, илэ хөргэрэн гөникэн. Амму тар 10 туркич аран-аран тахагасу дюгуткарача, тугэни укаӈдас. Эрэгэр. Тарав мут эсэп хаграр. Тик хаӈандани оял би дюгули, нядинни, амардалас би оял би дюгули. Би дялбук чонайтам. Экму Марфа уюн хутэлкэн бисин. Экму Варвара, ноӈан эмиэ 10 хутэлкэн бисин. Тар ноӈартан хурэлтэн тек тар Томполи или Тополиндула бикэттэ. Хутэтэн-дэ хутэлни. Би өмэн хутэлкэн бисив, тадук тар нюӈэн хутэлкэн орин. Анфиса Павловна хунадь, хэргэ хунадьван гариди. Миндулэ тек 19 хутэ, хутэн хутэн, ага. 19 куӈа. Тара. Гор укчэнми хоя бимчэ-дэ, амму, эньму тара, яккари, эньму бими Безносов хунадятан, хунадян. Амму бими Сторожев. Аман, эньму аманни, Сторожев Гаврил Фёдорович гэрбэн бисин. Ага. Тадук ноӈан өмэн няри хутэлкэн бисин, дёр хунадялкан. Тара. Даӈта хутэн бисни, бикэттэ хурэлни. Тара. Тулла или төрэлдули нулгэвэттихнэ? Би Аллахи чөммэр, ӈи гэрбэн бихин. Халыя гэрбэ окату дораӈидай далин даврит. Эгден окат, оларили даврит, тара эгден сирам. Тарич Дулничан гэрбэду, корбал бараӈ тюкани, дёр аӈтири орачалатан ярит кари. Нулгэхнихнэ. Эртэки Томпотки нулгэсни. Таракам тавар 957-с анӈани бисин. Тара, тара чөмниттэв. Тара патара Томпо бэен биддэм. Орохна нахун бихи? Оран-та хоя бисин. Тар хоя бисин, алгаду тара корбал бараӈ тидюкана кат ӈэлуки бакриди хоя варам дептин. Де тара. Таракам-да бикэч кора тара. Тарит эсэм хар, ади нямав яву кандидяки. Тара. Тарит би бими гургэвчири оралчимӈа бисив эрэгэр. Эду Томподу. Эду Томподу. Ага. Аллахтым оралчимӈа бисив. Тарит элэ Томпола эмнидем оралчимӈа бисив. Горан гыныл. Гора. 57-с анӈанидук 64-с анӈанила мудан оралчимӈа бисив. Тадук посёлокла хакас неди нян таду гургэвчирив, ирэв тарав. Гургэ-дэ гэрбэн ачча бисин, мавта мавлирив. Тогу-да дуруттив тугэниду. Тачин гургэвчидникэн пошивочнай мастерской аӈапчалан тала гургэвчинэй. Гургэ бакыт бан, на, ханни бакыт куанма. Хаӈан, хаӈан гаранни-да. Бакыт куман харам гөникэн хакачасна куда хин. А чорыклы бисэм, дёрис класста хупкупти, елислэ хупкубдемни но школаду кинёни. Метара, учу таликаня лидук. Эр нокуттан, эр минӈил нокуттан. Би хаӈандаӈас. Торо гилумут. Ой, ял биттэ, нанна дукта, нанна дукта голи. Эр ял, нюлюнда бэс, нюлгаранни. Голи. Эр яккари асал герат ладукунар долбиваньдин оняникан, оняпчорни тавар. Эр тачимур оняри. Хо хоя, умуча веннеле голи. Эр нян тек көечукэн онякачеддам. Ти. Инму хамӈа турку чөллиди. Уча куйчиддам эр турку велачаддан гоникан. Всех участников фестиваля просим пройти на сцену. Эр корчар мунгэ натта. Хялаки натта. Эр кор бэй. Хэрдэй палаткадук нёриди ор яв усяддан. Итого. Эрэк дя нанав гургэвэлэ кыстатар. Ага. Сумка, я говорю, сумка. Ага. Орос чабанайда. Нян эр. Эр. Отар, отар бэел бинитэн гоникэн эр оняри. Эр дюллэ эчин бигрэчэл мут. Орантан ятан эр тоголан сидда, эр удмидда. Эр онядан ас. Эр онядан о. Ай, ке голи. Ага. Он тагаттан ас нан жахли, гоникэн он тагаттан ас голи. Ай, гон якураттун тыгылганду бипче. Тагаттан ас. Бипче гоникэн. Эрэк бими терап тыгылгы. Дюлатан орантан ачча. Палатка чантан нюнда. Иттэр. Эр нову хунаджан оняданган. Оняри, не? Орон чабанайдан, эр, олоки. Ат кисан улан, нем кисан улан, бишедин. Уямкан да бисни. Бисни. Эр немэтэн хейди оронялачаддан. Эр уямкан. Уямкан. Эчин ока. Уямкам буюскэрэс кур таракам. Уямкам амму буюскэрэ. Мутэлтэн тиӈнэрэ. Ӈэлми. Өмнэкэ му амниму оматту кучарапту бивэткэрэн. Ноӈан бими Мамарла Мала наса бисэ, несэӈэлкэн. Амму бими, ноӈман эрэгэр несэӈэлкэн гоникэн илбэткэрэ. Ноӈнюн хөрмирэр тарав ман бо. Болта, тейки вомита. Уямкан да бисни, буюн да бигрэн. Таки, нюксек, но бигрэн. Тамо бовлит. Ага. Тара. Хо айит буюскэрэчэ голи. Буюсэлэн бисин. Тивэми муту иргэчэ бидин, тек мулгаччоттам. Ага, таракам. Тугэни укандас, упайт, энен тесен, улдэв бутиникан олгичкарас. Тара, конча вон. Аруктунаникан, ага, тара. Тугэни укандас. Дебэлэӈэт ачча, эри бирэм адя. Нян нима маура, сэр? Эһе, нима маура. Нима маура. На, кучукуккэм боридётан му, дебдэт, авангшидат гоникэн бөврэ. Тиим иргэчэл голи. Нян нямам, нямам гэрэрэп илду. Эки, ая кеби уже. Тек тара мулгаччоттам. Ага. Тек ӈи-дэ татитин ачча. Тара. Куараптугой, хаӈан би тартис. Тара. Кучу куараптугой. Оралчимӈа бичараптуки, миндуӈи хаӈанди. Мэнкэн иникэн, мэнкэн хаӈанникан таттив, мэнди таттив. Эн мудасни нюӈ гэрэр дюлли. Ага. Тара дялбинюн хөртэлэ хо. Бакаччура Томпола хо, өмнэ дюрилэ тала хөррэппэ. Тивэми. Тивэми, аха. Боргосна поранила, боргоһон талсин. Тара. Эр ахи яван хаӈанча бэни тар. Тэтин куӈа, куӈа костумутна. Тар мука ахи. Асаткан куӈа. Асаткан куӈа до. Но. Аха. Тара. Аха. Хоя да хоя я хаӈанчадинни голи. Хаӈан гэрэрэб. Яккари бису. Тэтин худа, авул худа, оһолошто унтав да. Унтав хасуураарам. Хайя, ял буда. Хайя родо авраарам. Бэкэччэн оваттам. Эр яв овранни. Яккана би. Эла, майтам дас тэтукти. Тарвати мочу. Ок. Магдика гэрбэт. Эти утникан тэт. Татавачана чор. Нюлюндэ он овранни. Кыллена дукчина һаӈдинни. Он нулгэрэнни нюлюндэ барам. Эрэ, яду посёлокту биникэн һаӈанайтам. Домӈэду нулгэникэн исин һаӈандин. Явдатан но. Эрэ, онкутанни тари, ялан дыгэн долбани бисиди нянда нулгэн. Тачин. Домӈэду танна һаӈанайта. Һан бэйэл гөвэттэ, о, домӈэду курорт, асал курын хурвайта гөвэй. Гургэвэн астан ат. Посёлокту биси. Но домӈэду бими бэйэл гургэтэн һоя бө. Идэ утара вантам. Бэйэл уличантан, оютан, һаӈанантан. Һанда бэйэлэн дюмалир һөррэкэтэн, матан, ятан, нада оран. Тар. Тарав эстэн мулгачайта, посёлокту бисил. Бэкэчэн бэлэм бими, тачин гөвэй. Тачин гургэвчирив би. Ором-да оралчирив. Буюскэрэрэм-дэ олокив. Только эгден эсни бис. Эгден эсни бис. Эрэ, яла дявукани бисихнэнэ? Яду специально план боврат. План. Эрдин, явкари бултари дявукалла. Таду дявуканы. Өмэн дусту калгара кас эгден дёрмен гөникэн. Хапкын жирката. Эстэ. Тада. Тачин биси. Мут гэрбэт Готненкан, не Готненкан, не Гэрбэн бин. Гэрбэнкэн, тавар, Бугаски гөн. Ама родовой. Яккари. Абагаву, упэву бими дёр асаткар куӈал өмэтту балдыча. Халган еркав асидникан. Упэву амансалби васидникан өмэн һуркэн эмэпчэ. Бэйэлнюн. Тарит тар эмэпчэ, эчэ һөррэ. Упэву кытан аявалча биче. Тарит ноӈарнюнтан өмэтту бивэсидчэ, буюсэдгэрэчэ. Тарит тар аманни бутэнэлли дя ачча очаландя тар амман. Карайридяри дигнан упэну эмучэ оча. Тарит тар нюӈэн һутэлкэр оча. Тар нюӈэн һуттукутэн дёрнюн бэй эмэпчэ. Хамай эгден экэнни эмэпчэ. Тар ноӈан һурэлни һутэтэн тиек-тэ Томпола бикэттэ. Упэву һутэн һурэлни. Һутэн һурэлни. Ам бэкэн өмэтту балда. Амми-да упэй-дэ ичиӈонем. Аманни дялбан эсэм һар, Осенин манни нара. Осенин Михаил Федотович гэрбэн биси амму аманни. Би амму аманни. Амму бими Осенин Михаил Михайлович гэрбэн. Энинни бими тар Стороһапал һунадитан. Энинни бими тавар Оргончакчиму Винокурапал һунадитан һутэн. Биче. Тадук тавар. Би тар унгоно Винокурапал гөнэм. Бугаски тавар. Весносовпал. Весносовпал абагандяй, упэй дёӈчирам итту. Осколала көсинси. Итан. Нян улгимиди мама. Га? Тавар һи як, нимкалан бисэнни голи? Нимкалан, яникан. Окоропты ки, кучукэндукуй тачин. Би кочоропчи амм минэм кандаӈман икэн, икэн икэвэткэрэру. Оссеняре, ну, бисин миндук, эсэм һар нимкала. Тарак яриди аччарин мөлэ тикриди. Тар. Тарит тар икэникэн, яникан. Һаӈанадникан икэн, дёӈникан икэврэм. Икэн, һаӈанадникан икэн һояв, дёӈникан икэвэттэм. Мэнди икэвэттэм. Һо һоя, һо айси. Икэврэчэ бисэнни, һо дян ял буголи. Нимкал буда һо һоя нимкам. Нимкам һояв һарам-да, омӈакасча бисэм тиек. Муттулэ баһалдула һингичин тачин һояв һари бэй адукукан бисэдин, ачча бисэдин. Тэми мут һиннюн һо тачин яникан, тоӈаникан, аявникан, һиннюн бакалдаматтиди, өрэлдэникэн биведдэм. Укчэндэӈэ со ай, һоя укчэнэнни, тэми һинду эгден тэкэн бидэн. Экнил би яватан эсэм укчэн тавар. Марвара, дёрис экму Марвара гэрбэн, эм оралчимӈа. Оралчимӈа биси. Тугэниду яла яккари, посёлокла эмниди би пошивочнайду гургэвчиддэку, минду һаӈанам ӈалбига. Биси, не? Нян экму Марпа, ыстададук эмнидюр һаӈангара. Өмэтту. Өмэтту. Өмэн экму, анчиндули экму Анна гэрбэн бисин, тарак яккари биригэдир бисин, биригэдирдайникан, бутэнэлли дя аччарин тар. Та тиек ноӈан һурэлни бикэттэ. Һоя биһасти, голи. Бисэп, һоял бисэп. Мут мэр дюру, өмэтту балдачал тиек элгар нюмдума. Дялта һуркэчитэн бэкэччутэ. Ырымын һаӈанамӈаву бивэсэддэн. Миннюн гургэвчичэ. Хама бакалдаматти, выставкала биватти. Тарит тар ялагин һарлиниһни. Һоя иснян һаӈангараса. Миннюн гургэвчичэ бэй. Тар накутти ян, ковёра, но. Тара. Амасал бинивэтэн, гургэвэтэн, бакатван. Бэкэчэвэн, бэкэчэвэн укчэнчэ тавар. Домӈа оран нисин тавар, оӈкойдиватан-да, анӈа чамокусэддуван-да, конядиван-да ичукэнчэ, нян. Боела овинакто хозяйдитан. Бакалдайдитан, бэкэчэ. Бэй көетникэн бакатван таӈгөттан. Аттика, ничего с нами не да. Книгагчин таӈгөттан тарав бэй, но. Көетникэн, хидар. Ага. Гургал буситникан бэй таӈгөттан, нахни. Де тавар. Ирэк як, оня саван итникэн, идлита. Һанганданас. Тек амарла ясал детиди исэмэлэ онячалнюн ичин онякачадди. Дёл онячаван, онямитала, дёл онячалан. Деки делгэнкэ, оран таӈнян бэкэчэн биснэ бит. Аит көеттэн. Тар эчин увеличитель ит көет куран. Таракам тал ит куран. Эти чур дин. Ага. Оран тогоса дин-да бивэттэн на. Ага. Хабдяллам тара оня. Де тара. Хоя моша бихэнди. Эрэк, даже эрэк. Токи ялле. Ошоно орни эрэ. Орни тавар. Эрэк орни голи. Эрэк орни. Тюлле тавар мут өтэл дялти дюлгидэвур эгин тарду көет, ишес итти бихитнэн. Эчин уямкан тарак. Уямкан. Аха, уямкам биду көят кырарым, уямкам эр көят кырарым. Эчин уямкан яван аич яриди дуруннас олгачалан. Олгачалан дуруннас. Энтэкэе эннэс дурукан. Дурукан касэлэдю укчэннэн уямкан. Шууране? Аха. Як урэчин биннэн удари у якку. Тарак ичукэннэн. Ичукэннэн аич. Аха. Тара, тара хаграрам бита. Ӈалуки бакалданна бисэкэс амайдакан эли чудин. Эчин чекас. Тавар явкари картала онёваттыстын, картала онями эчин илэ хотаран бисиван эчин чекакан. Хошекагсэн чирта таникан овай, тонявай. Таргасэн эчин, таргасэн эчин томточка куй бивайтын. Эчин көеттэкэс тарак. Исуди. Ӈалуки, о, ӈалуки, ӈалуки онмонна ноша. Эбэтэр бакалдасэн. Эчин яракас бими өрө. Дёрман уяндин эрэ дуруттакас калтартын. О, дёрман хорропкондин. Эбэтэр эли хоя як бисэкэн дурчалын хапкан гара, тарак хапкан дякан, уюн, хоя бисэкэн, хоя буюӈэ манна. Охота, удача будет. Тара, аха. Тара көетникэн. Көетникэн. Тарав итми, ролдоникан го. Ролдоникан тарав иттэн. Аха, аха. Де тара. Аха. Нян мут ячкари ичкарарам. Хялаки хикандин. Хялаки хикаман дебми, айку кане яван буллава Наталья дю. Олгачалан эчин, осок дали дуннан. Осок тукыт толаски яракан, эчикэн оракан, о, дебэмэннэт. Тачин. Омачаннат гөннэ. Эчин осоктаки кяваракан, о, де дялуннат, де бултаннан, ирутан. Та дингин тачи мынитин як хоя. Ага. Тара эсэпчу, не занимаемся. Тара бакат банями, хо, я, но, голе, весо, ага. Бинитэн он таӈат, таӈат, но, голе. Он таӈаттаӈат тар. Мут таракам куӈалбин сувар нямисар бот хэргэрэрэп. А? Тара яккари, хэри бирэмэн биддыка. Та хэри, хэри ниддакас бими, нямисанса эчикэн яркана. Долбарга гөӈнэр, о, аман тявдачи бултар, эннэ талатта. Эливун тявданикан бултарам гора. Дё, оконётон хояв нэ, дё, оролти дякол амаридландамна. Дё, бултача хояв дебэннэр, ма, бултача гөникэн. Энкэчэл буру чивраско. Осо, осо. Осо. Да. Ага. Энкэчэмэс. Энкэчэмэ хапучура. Маскас. Тек тайстан учуват. Ай, ага. Ага. Де тара. Де тара, оконё хэрридюр, я. Каба лаураров. Кабалу, хуют никаняне? Осо хуют кыра. Кабалу. Эчин кабалу, энкэчэн орокман олгиннас, эчин көчө чалкан. Банков оманикан. Де тара өрө банков бим оконё чечикан тэсэннэн. Амарла. Де тара өрө тэсэдякиде, оконё чечикан чукари өрө вяннат. Тари чэлэ яриди-де, оконё яриди улкуннас. Тари таванна, кабалава. Энкэчэн горимни, хан, хан авасал, бачикан ядин нэпкэрэрэгни. Тулэ бачикан яван ярин, гарадю. Хундулян кэме? Энкэнду, уямканду. Уямканду, ну, энкэнду. Ага. Ага. Де тар тачин. Тар бэй тачин маре иру таро. Ин хагра. Чинати мус бидалчи майке. Ай, макандин.